الحمدللہ، اڄ سردار صاحب دے کٹھے اٹھویں سحری کریندا پیاں۔ میں آیا، نفلی ادا کریندے پئے ہن، تہجد پڑھدے پئے ہن۔ ولا میرے خیال ہے، میں کہا اڄ ابا جی دے کٹھے نا ویڈیو بݨاواں چا۔ ویڈیو بݨاوݨ دا ایک مقصد ہے کہ پہلے تساں یہ ݙسو، ایں ماہ رمضان ہے، تساں اپݨے سردار دے کٹھے کوئی افطاری کیتی ہے کٹھے ٻہہ کے؟ کوئی سحری کیتی ہے؟ اگر کینھ وے کیتی تاں کٹھے ٻہہ کے کر گھنا، ایویں نہ سئیں؟ ہک دفعہ کٹھے ٻہہ کے اپݨے سردار دے کٹھے سحری یا افطاری لازمی کرو۔ جنہیں دے سردار ہن، تاحیات ہن، او کٹھے ٻہون کرن۔ جیڑھے نہیں کر سکدے، او ݙساون کہ کیوں نہیں کر سکدے۔ جیڑھے کر سکدے ہن، تساں لازمی کرݨی ہے، ولا آ کے اتھاں کمنٹ اچ حاضری لواوݨی ہے کہ الحمدللہ امتیاز بھائی، اساں تہاݙے آکھے تے عمل کیتے سے۔ تے جیڑھے کریندے کھڑے ہن خوش نصیب، او ݙسن چا کہ اساں سئیں ڈیلی کریندے کھڑے ہیں۔ وسدے رہو، اپݨے سردار دا خیال رکھیا کرو۔ اگر ایں دنیا اچ کوئی تہاݙے واسطے عظیم ہے، ایں دنیا اچ تہاݙا کوئی آئیڈیل ہے، ایں دنیا اچ اگر تہاݙا کوئی محسن ہے، صف اول تے تہاݙا سردار ہے۔ او تہاݙا سردار ہے، او تہاݙی ہر شے دا مالک ہے، تہاݙی عزت، شان، ہر چیز دا مالک ہے، او تہاݙا سردار ہے۔ تے اپݨے سردار کوں لازمی ٹائم ݙتا کرو، 24 گھنٹے، 10 منٹ سہی، 5 منٹ سہی، گپ شپ کیتی کرو، حال حوال کیتا کرو۔ جیویں میرے سردار صاحب ہونی ہر ہفتے ماشاءاللہ شیو کرویندن، کالا کولا نا؟ جی۔ کالا کولا لیندن ہر ہفتے۔ میں بڑی کیئر کریندا کہ انہیں دی کشا اچ کمی نہ آوے۔ تے تہاݙے سردار بھی کریندے ہوسن، اگر کینی کریندے تو سفیدی زیادہ خوبصورت لڳدی ہے، او کرن۔ ہر لحاظ دا چھوٹی چھوٹی چیزاں ہوندین، خیال رکھیا کرو۔ انہاں کوں آکھݨا نہ پووے، منگݨا نہ پووے، آکھݨ کنے پہلے تھی ونڄݨا چاہیدے۔ خیر، کمنٹ اچ آ کے حاضری لویسو کہ آیا تہاݙے سردار کون ہن، انہیں دا ناں کیا ہے، اور ماشاءاللہ چوکھی عمر ہے، تساں انہیں دی خدمت دا اعزاز حاصل کیتی پئے وے یا کائنا۔ اگر پردیس اچ وے تاں اساں تہاݙے واسطے دعا گو ہیں۔ تساں ساݙے واسطے دعا گو ہو۔ روزے نال ہک دعا کرے ہے بس جی، ہک دعا کرن کہ انشاءاللہ ٻہوں جلد میں اپݨے سردار دے کٹھے پراڈو تے ٻیٹھا ہوواں، تساں پراڈو دی اڳلی سیٹ تے ٻیٹھے ہو۔ جی۔ تے ولا ویڈیو بݨاؤ۔ او پراڈو ولا میں تہاکوں گفٹ کراں، کیا خیال ہے؟ ماشاءاللہ۔ سیوک تے ہے پئی تہاݙے کنے۔ جی۔ ہݨ تساں دعا کرو کہ اللہ پاک میکوں پراڈو وݙی لگژری، لیکسز یا V8، جیڑھی وی، تساں دعا کرو دل نال کہ اللہ پاک امتیاز بھائی کوں وݙی گاڑی ݙے، ولا اے اپݨے سردار صاحب کوں نال چاتی ودا ہووے۔ شرط اے ہے کہ سردار صاحب دے ہوندے اللہ پاک میں گاڑی ݙیوے، ولا میں انہاں دے کٹھے ٹریول کراں، ولا ویڈیو بݨاواں، ولا تساں ݙیکھو۔ آمین آکھسو۔ خیر، اساں سحری کریندے ہیں، ساݙا ٹائم تھوڑا ہے۔ اپݨے سردار دا خیال کیتا کرو، اپݨے سردار کوں عزت ݙتی کرو، شان ݙتی کرو۔ اللہ پاک تساں ساریاں دے سرداراں کوں سلامت رکھے۔ وسدے رہو۔